ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ନମସ୍କାର, ଜୁହାର, ଓମ୍ ସାଇରାମ ଆଉ ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍? ଆମେ ଭଲ୍ ଅଛୁଁ। ଆଉ ଆଜି ଆମେ ଆନିଛୁଁ ଆପଣଙ୍କର ଲାଗି ବିନା ପିଆଜ ଲେସୁନ୍ ବାଲା ପନିର ବଟର୍ ମସଲା କେନ୍ତା ବନାସନ୍ ଘରେ, ହେ ରେସିପିଟା ଇହାଦେ ଧରିକିରି ଆଇଛୁଁ। ବହୁତଟେ ଟାଇମ୍ରେ ଏନ୍ତା ହେସି କି କିଛି ସଂକ୍ରାନ୍ତି ଉଆଁସ ପଡ଼ଲେ ଆମେ ବିନା ପିଆଜ ଲେସୁନ୍ର ବନାସୁଁ। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ହେଥିର୍ ଲାଗି ବିନା ପିଆଜ ଲେସୁନ୍ ବାଲା ପନିର ବଟର୍ ମସଲା ବନେଇଛେଁ। ଇଟା ମୁଇଁ ନେଇଛେଁ ଲବଙ୍ଗ, ଇଲାଇଚି, ଡାଲଚିନି, ତେଜ୍ ପତର୍ ଆଉ ଅଦା ଆଉ ମିର୍ଚା। ଇଟା କାଜୁ ଆଉ ମଗଜ ଦୁହିଟା ମିଶେଇ ମିଶେଇ ନେଇଛେଁ। ଇଟା ବଟର୍ ଟିକେ ନେଇଛେଁ ଆଉ ହେଟା ଟମାଟର ଟିକେ ନେଇଛେଁ। ତ ପିଆଜ ଲେସୁନ୍ ତ ନାଇଁ ପକଉଁ। କଢ଼େଇରେ ପହେଲା ଆମେ ଇହାଦେ ବଟର୍ ଟିକେ ପକାମା। ଆଉ ବଟର୍କେ ମେଲ୍ଟ ହେବାକେ ଦେବେ, ହାଇ ଆଞ୍ଚରେ ନାଇଁ ଦେବେ, ଟିକେ ମିଡ଼ିୟମ୍ ଆଞ୍ଚନୁ ଲୋ ଆଞ୍ଚ ରଖିଥିବେ। ହେଦିନ ଲାଇଟିଂଟା ଟିକେ ଠିକ୍ ନାଇଁ ଥାଇ, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଏନ୍ତା ଦିଶୁଛେ, ଫିର୍ ବି ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ବଟର୍ ମେଲ୍ଟ ହେବାର୍ ଲାଗି ଟିକେ ୱେଟ୍ କରବେ। ଆଉ ମୁଇଁ ଇଟା କେତେ ପରିମାଣରେ ନେଇଛେଁ, କାଣା କାଣା, ଆପଣଙ୍କୁ ଡେସ୍କ୍ରିପସନ୍ ବକ୍ସରେ ବତେଇଦେମି। ଆଉ ଟିକେ ମୁଇଁ ଇନୁ ରିଫାଇନ୍ ତେଲ୍ ନେଲି, ଏକଦମ୍ 1 ଚାମଚ ବାଗିର୍, କାଁକରି ବଟର୍ ସାଙ୍ଗେ ଟିକେ ରିଫାଇନ୍ ତେଲ୍ ଦେଇଦେବେ ବେଲେ ବଟର୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ତ ବଟର୍ ମେଲ୍ଟ ହଉଛେ ଧୀରେ ଧୀରେ। ଇଟା ମୁଇଁ ଆଇ ଥିଙ୍କ୍ ଅଧା କେଜି ତ ନାଇଁ, 500 ଗ୍ରାମ ପନିର ଲାଗି ନେଇଛେଁ ବୋଧେ। ଦେଖୁନ୍, ବଟର୍ ମେଲ୍ଟ ହେଲା, ତ ଇହାଦେ ମୁଇଁ ତେଜ୍ ପତର୍ ଦେଇଦେଲି ଇନୁ। ଆଉ ଇଟା ଇଲାଇଚି ଦଉଛେଁ। ଇଲାଇଚି ଦୁଇଟା ପକାଲି, ଲବଙ୍ଗ ପକଉଛେଁ, ଡାଲଚିନି ପକାଲି। ଡାଲଚିନିଟା ଭାଙ୍ଗି ଭାଙ୍ଗି ପକାଲି ଆଉ ଟିକେ ଭାଜବାକେ ଦେମି ବେଲେ ତାର୍ ସ୍ମେଲଟା ଭଲ୍ ଆଏସି। ହେନ୍ତା ଲୋ ମିଡ଼ିୟମ୍ ଆଞ୍ଚରେ ଆପଣ 1 ମିନିଟ୍ ଯାକ ଭାଜବେ। ଦେଖୁଛନ୍, ବଟର୍ଟା ମେଲ୍ଟ ହେଇକିରି ଫୁଟୁଛେ। ଇହାଦେ ପକାଲି ମୁଇଁ ଇଟା ଅଦା ଆଉ ମିର୍ଚା ଟିକେ, କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା ଦୁହିଟା ମିକ୍ସ କରିକିରି ଯେନ୍ ରଖିଥିଲି। ଆଉ ଅଦାର ରଙ୍ଗ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯାଇଥିସି ଗରମ ତେଲରେ। ତ ଦେଖବେ, ଟିକେ ଲାଲିଆ ଲାଲିଆ ହେଇ ଆସଲେ ଅଦାକେ ହେତେ ବେଲ୍ ଯାକ ଭାଜବେ, କାଁକରି ଲାଲିଆନୁ କଲା ହେବାର୍ ଲାଗି ତାକେ ବେଶୀ ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଇହାଦେ ମୁଇଁ ଇନୁ ଜିରା ଟିକେ ପକାଲି। ମୁଇଁ ଭୁଲି ଯାଇଥିଲି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଜିରା କହେବାର୍ ଲାଗି। ଜିରା ଟିକେ ପକାଲି ଆଉ ତାକେ ଫୁଟବାକେ ଦେମି। ଇଟା ମୁଇଁ ହାଇ ଆଞ୍ଚ କଲିନ। ଆଉ ଟିକେ ଜିରା ପକାଲି, 2 ଚାମଚ ବାଗି। ଆଉ ଉପରେ ଟିକେ ଜିରା ରହି ଯାଇଥିଲା ବୋଲି ତାକେ ହେଟା ଟିକେ ଏଟା କରିଦେଲି ଆଉ ଫୁଟବାକେ ଦେଲି। ଆଉ ହେଇ ସାଙ୍ଗେ ଆଉ ଟିକେ ମୁଇଁ କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା ପକେଇଦେଲି ଏଥିରେ ଚପ୍ କରିକିରି। ତାପରେ ଇହାଦେ ମୁଇଁ ସେ ଯେନ୍ କାଜୁ ଆଉ ମଗଜ ରଖିଥିଲି, ହେଟା ସବୁ ପକଉଛେଁ। ଆଉ ମିଡ଼ିୟମ୍ ଆଞ୍ଚ କରିଦେଇଛେଁ, କାଁକରି ତେଲ୍ ବି ଗରମ ଅଛେ, ତ କାଜୁ ଆଉ ମଗଜକେ ଲାଲ୍ ହେବାର୍ ଲାଗି ବେଶୀ ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଇଟା ଯେନ୍ତା ଟିକେ ଟିକେ ଭାଜି ହେଇକିରି ଲାଲ୍ ହେବା, ହେନ୍ତା ଭାଜମା ଆମେ। ଆପଣ ଚାହେଁବେ ତ ବେଶୀ କାଜୁ ଦେଲେ କ୍ରିମି କ୍ରିମି ଲାଗ୍ବା। ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ କାଜୁ ଆଉ ମଗଜ ଟିକେ ଟିକେ ଲାଲ୍ ହେଇଗଲାନ, ତ ବେଶୀ ଆଉ ନାଇଁ କରୁଁ, କାଁ ହେଲା ଯେ କି କଲା ହେଇଯିବା। ତାପରେ ଇହାଦେ ମୁଇଁ ଟମାଟର ଦେଇଦେଲି। ଇଟା ମୁଇଁ ନେଇଛେଁ ଦେଶୀ ଟମାଟର, ଆପଣ ହାଇବ୍ରିଡ୍ ବି ନେଇପାରବେ। ଦେଶୀ ନେଲେ ଟିକେ କମ୍ ନେବେ, ଯେନ୍ତା କି 500 ଗ୍ରାମ ଲାଗି ମୁଇଁ ଦୁଇଟା ବଡ଼ଟା ଆଉ ଗୁଟେ ସାନଟା ନେଇଛେଁ। ଆଉ ହାଇବ୍ରିଡ୍ ନେବେ ବୋଲେ ଆପଣ ତିନଟାନୁ ଚାରଟା ନେଇଯିବେ ମିଡ଼ିୟମ୍ ଟମାଟର। ଦେଶୀ ନେଲେ ତାର ଟମାଟରର ସ୍ୱାଦଟା ଟିକେ ଖଟା ଖଟା ଲାଗ୍ସି, ତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଇନୁ ମୁଇଁ ନୁନ୍ ଟିକେ ପକାଲି। କହେସନ୍ କି ଟମାଟରରେ ନୁନ୍ ପକାଲେ ଟମାଟର ଜଲ୍ଦି ବିଲସି, ମାନେ ସିଝସି ବୋଲି। ହେଥିଲାଗି ମୁଇଁ ଆଘରୁ ହିଁ ନୁନ୍ ପକେଇଦେଲି। ତାପରେ ଇନୁ ଚିନି ଟିକେ ପକାଲି, କାଁକରି ଟମାଟର ବି ଖଟା ଅଛେ, ଯେହେତୁ ଦେଶୀ ଏ, ଆଉ ନୁନ୍ ବି ଦେଇଛେଁ, ତ ଟିକେ ତାର ଖଟା କାଟବାର୍ ଲାଗି ଚିନି ଏକଦମ୍ ଟିକେ ପକାଲି, ହାଫ୍ ଚାମଚ ବାଗିର୍। ମୁଇଁ ଇନୁ ହଲ୍ଦି ପକଉଛେଁ ଇହାଦେ। ହଲ୍ଦି 1.5 ଚାମଚ ବାଗିର୍। ଇଟା କାଶ୍ମୀରୀ ଲାଲ ମିର୍ଚ ଟିକେ ପକଉଛେଁ, ମାନେ ଗୁଟେ ବଡ଼ ସ୍ପୁନ୍ ବାଗି। ଇଟା ଦେଗୀ ମିର୍ଚ ଟିକେ ପକଉଛେଁ ଏଭରେଷ୍ଟର, ସରି, ଏମଡିଏଚ୍ର, ଟିକେ ରୁକ୍ ରୁକ୍ କରବା ବୋଲି। ଲେକିନ୍ ରୁକ୍ ରୁକ୍ ନାଇଁ କରୁଥାଇ, ଠିକ୍ ଲାଗୁଥିଲା। ଆଉ ଇଟା ଟିକେ ଘାଣ୍ଟି ଦଉଛେଁ। ଇଟା ହାଇ ଆଞ୍ଚରେ ରଖିକିରି ଘାଣ୍ଟୁଛେଁ, ସବୁ ମସଲା ମିଶିଯିବା ବୋଲି। ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ମସଲା ପୁରା ସବୁ ମିଶିଗଲା। ଇହାଦେ ମୁଇଁ ଇଟା ଧନିଆ ପାଉଡ଼ର ଦେଲି 1.5 ଚାମଚ ବାଗି। ଆଉ ଇଟା ଜିରା ପାଉଡ଼ର ବି ଚାମଚେ ଦଉଛେଁ। ଆପଣ ଚାମଚେନୁ କମ୍ ବି ନେଇପାରବେ, କିନ୍ତୁ ଧନିଆ ପାଉଡ଼ର ଦେଲେ ତାର ବାସ୍ନାଟା ବି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଟିକେ ସେ ଯେନ୍ କହେସନ୍ ବାହାରିକିରି ଆଏସି ଧନିଆ ପାଉଡ଼ର ଦେଲେ ତାର ବାସ୍ନାଟା, ହେଥିଲାଗି ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଇଟା ଘାଣ୍ଟୁଛେଁ। ଯେତେବେଲେ ମୁଇଁ ମସଲା ମାନ ଦଉଥିଲି, ସେତେବେଲେ ଟିକେ ମିଡ଼ିୟମ୍ କରି ଦଉଥିଲି, କାଁ ହେଲା ଯେ କି କାଜୁ କୁଜା ଯଦି ଜଲିଯିବା ବେଲେ ପିତା ଲାଗ୍ବା ବୋଲି। ତ ଇନୁ ପାନି ଟିକେ ଦେଲି, ମାନେ ସାନ୍ ଗିନାନୁ ଟିକେ କମ୍, ମାନେ ଗୁଟେ କପ୍ର ଅଧା କପ୍ ଯେନ୍ତା ହେବା, ହେନ୍ତା ପାନି ଦେଲି। କାଁ ହେଲା ଯେ ଟମାଟରକେ ଇହାଦେ ଆମେ ଫୁଟବାକେ ଦେମା ଇ ମସଲା ମାନଙ୍କର୍ ସାଙ୍ଗେ, ତ ମୁଇଁ ଖାପି ଦେଇଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ଟମାଟର୍ ଇଟା ଫୁଟିକରି ଏନ୍ତା ହେଇଯାଇଛେ। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଥଣ୍ଡା କରବାକେ ରଖିଥିଲି। ଟିକେ ଥଣ୍ଡା ହେବା ବେଲେ ଆମେ ଇହାଦେ ମିକ୍ସିରେ ଇଟା ଦେମା ଆଉ ପିସ୍ମା, ତାର୍ ପେଷ୍ଟ ବନାମା, ତାକି ଯେତେବେଲେ ଖାଏମା, ଇ କାଜୁ କୁଜା ଯେତେବେଲେ ପଡ଼ିଛେ ବୋଲେ କ୍ରିମି ଲାଗ୍ବା। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମୁଇଁ ପେଷ୍ଟ ବନେଇଛେଁ। ହଁ, ପେଷ୍ଟ ବନାବେ ଯେତେବେଲେ ରହିଯାଏସି, ଟିକେ ପାଏନ୍ ଦେଇକରି ଫେର୍ ସେ ପେଷ୍ଟକେ ଆଉ ଟିକେ ଘୁରେଇ ଦେବେ ବୋଲେ ଠିକ୍ କ୍ରିମି କ୍ରିମି ଟେକ୍ସଚର୍ର ଆଇସି। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ପନିର୍ ଛାନୁଛେଁ, ମାନେ ଯେଡ଼େ ସାଇଜ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ଦରକାର, ଆପଣ ହେଡ଼େ ସାଇଜ୍ କାଟି ପାରବେ, ଲେକିନ୍ ମତେ ଏନ୍ତା ସାଇଜ୍ର ଦରକାର ଥିଲା। ଟିକେ ଇମେଜଟା ବ୍ଲର୍ ଆସିଛେ, ଲେକିନ୍ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଯେନ୍ତା ଲାଲିଆ ହେଇପାରସି, ଏନ୍ତା ଲାଲିଆ କରିକିରି ଛାନିଛେଁ। ଆଉ ତାକେ ମୁଇଁ ଆଗରୁ ଗରମ ପାଏନ୍ କରିଥିଲି, ସେ ଗରମ ପାଏନ୍ରେ ପନିର୍ ଛାନି ସାରିଲା ପରେ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ପକେଇ ଦଉଛେଁ। କହେସନ୍ କି ପନିର୍ ଛାନିକରି ଆପଣ ଯଦି ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଗରମ ପାଏନ୍ରେ ପକେଇଦେବେ ବୋଲେ, ଯେନ୍ ବହୁତ ଟାଇମ୍ ରହେଲା ପରେ ପନିର୍ ରବଡ଼ ବାଗି ଲାଗ୍ସି, ହେନ୍ତା ନାଇଁ ଲାଗେ। ତ ଆପଣ ବି ଇଟା ଟ୍ରାଏ କରବେ ଆଉ ମତେ ବତାବେ କେନ୍ତା ଲାଗଲା। ତାପରେ ମୁଇଁ ହେଇ କଢ଼େଇରେ ଯେନ୍ଥିରେ ମୁଇଁ ଟମାଟର ମମାଟର ଭାଜିଥିଲି, ଫେର୍ ଟିକେ ରିଫାଇନ୍ ତେଲ୍ ନେଇଗଲି, 1.5 ଚାମଚ, 1.5 ବଡ଼ ଚାମଚ। ତାପରେ ଇଟା ଚେକ୍ କରୁଛେଁ କି ତେଲ୍ଟା ଗରମ ହେଲାନ କି ନାଇଁ, ହାତ ମାରିକିରି। ତ ଦେଖୁଛନ୍ ଆପଣମାନେ କି ତେଲ୍ଟା ଗରମ ହେଇ ଆଇଲାନ। ତ ହେତେବେଲେ ଇହାଦେ ଟିକେ କମ୍ ଜିରା ପକାଲି, ମାନେ 1 ସାନ୍ ଚାମଚ ଆପଣ ନେଇପାରବେ ଜିରା। ତାହିଁରେ ଜିରା ଜିରା ହେଇଗଲେ ବି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ, ହେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ଟିକେ କମ୍ ଜିରା ପକାଲି। ତ ଜିରାକେ ଇଟା ଫୁଟବାକେ ଦଉଛେଁ ମୁଇଁ। ତାପରେ ଇଟା ମୁଇଁ ଯେନ୍ ମସଲା ଆମେ ପେଷ୍ଟ ଯେନ୍ ବନେଇଥିଲା ଟମାଟରର, ହେଟା ପକାଲି। ଧୀରେ ଧୀରେ ଆପଣମାନେ ପକାବେ, ମୁଇଁ ଟିକେ ହରବରେ ଜଲ୍ଦିରେ ପକେଇଦେଲି। ତ ଏତେବେଲେ ଆପଣ ମିଡ଼ିୟମ୍ ଆଞ୍ଚରେ ରଖିଥିବେ ଫ୍ଲେମ୍କେ, ନାହେଲେ ଛିଚିରିବା। ତ ଇଟା ପକେଇକରି ଟିକେ ଟାଇମ୍ ତାକେ ଭାଜିଦେମି। ଟିକେ ପାନିଆ, ଟିକେ କ୍ରିମି ଦିଶୁଛେ, ଟିକେ ଫୁଟିଗଲେ ହେଟା କ୍ରିମି କ୍ରିମି ଟେକ୍ସଚର୍ର ହେଇଯିବା। ତ ଇଟା ଟିକେ ଫୁଟବାକେ ଦେମି, ମିଡ଼ିୟମ୍ ଆଞ୍ଚରେ ହିଁ ଥିବା ଆଉ ଫୁଟବାକେ ଦଉଛେଁ ତାକେ। ଦେଖୁନ୍, ଇହାଦେ ଯେନ୍ ପନିର୍ ମୁଇଁ ଛାନିକିରି ରଖିଥିଲି ଗରମ ପାଏନ୍ରେ, ଡାଇରେକ୍ଟ ଗରମ ପାଏନ୍ନୁ ଟିକେ ଚିପିକିରି ବାହାର କରିକିରି, ତାର୍ ପାନିଟା ବାହାରି ଯିବା ଯେନ୍ତା, ହେନ୍ତା ବାହାର କରିକିରି ଇଟା ମୁଇଁ ପକଉଛେଁ ଧୀରେ ଧୀରେ ଇ ପେଷ୍ଟରେ। ଦେଖିବେ, ଆପଣ ଯେତେବେଲେ ବି ଖାଇବେ, ପନିରଟା ଆପଣଙ୍କୁ ଫ୍ରେଶ୍ ଲାଗ୍ବା। ତାପରେ ଇହାଦେ ମୁଇଁ ଗରମ ମସଲା ଟିକେ ପକାଲି, ଏଭରେଷ୍ଟର ଗରମ ମସଲା ଏକଦମ 1 ବଡ଼ ଚାମଚ ବାଗିର ପକାବେ। ଇଟା ମୁଇଁ ଅମୁଲ ଫ୍ରେଶ୍ କ୍ରିମ୍ ପକାଲି। ଆପଣମାନେ ଯଦି ଚାହିଁବେ ବୋଲେ ଆପଣ ଇଟା ବି, ସର ବି ପକେଇ ପାରବେ, ଯେନ୍ ଗୁରସ୍ନୁ ବାହାରସି। ମାନେ ନାଇଁନ କି ଅମୁଲ ଫ୍ରେଶ୍ କ୍ରିମ୍ ପକାଲେ ହିଁ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା। ଆପଣ ଯଦି ଗୁରସ୍ର ସର ବି ପକାବେ ବୋଲେ ବି ହେଟା କ୍ରିମି ଟେକ୍ସଚର୍ ହିଁ ଦେସି। ତ ଇଟା ପକେଇକିରି ଟିକେ ଘାଣ୍ଟି ଦେଲି ମୁଇଁ। ଯେହେତୁ ଆମେ ଆଘରୁ ନୁନ୍ ପକେଇଥିଲା ମସଲାରେ, ତ ଆଉ ପକାବାକେ ନାଇଁ ପଡ଼େ। ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ଆଉ ଇଟାକେ ମିଡ଼ିୟମ୍ ଆଞ୍ଚରେ ଇହାଦେ ରଖିଛେଁ। ଆଉ ଇହାଦେ ଇଟା କସ୍ତୁରୀ ମେଥି ମୁଇଁ ଟିକେ ପକାଲି, ଯେନ୍ ଶୁଖାଟା ମିଲସି, ମାର୍କେଟରେ ତ ଆଭେଲେବୁଲ୍ ଆଏ ସବୁ। ତ ପକାବେ, ଦେଖିବେ ତାର ବାସ୍ନା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଆଏସି। ଟିକେ ଭଲସେ ମୁଇଁ ପକାଲି ଇଟା 2ଟା ବଡ଼ ଚାମଚ ବାଗେ। ଏନ୍ତା ପକେଇକିରି ଟିକେ ମିଶେଇ ଦେଲି। ଇହାଦେ ମୁଇଁ ଫ୍ଲେମ୍ ହାଇ ଆଞ୍ଚରେ ରଖିଛେଁ, ତାକି କସ୍ତୁରୀ ମେଥିଟା ପୁରା ଫ୍ଲେଭର୍ ଛାଡ଼ବା ତାର ମସଲାରେ। ଆପଣମାନେ ଚାହିଁଲେ ଏଟାକେ ଟିକେ ଆଉ ଟିକେ ପାନିଆ କରିପାରବେ, ପାନି ଦେଇକିରି ଟିକେ ଫୁଟେଇ ପାରବେ। ଏନ୍ତା ବହଲିଆ ଖାଇଲେ ବି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆମେମାନେ ଏନ୍ତା ଖାଇସୁଁ ବହଲିଆ। ତ ଏଇଟା ଧରିକିରି ଟିକେ ଘାଣ୍ଟି ଦଉଛେଁ, ଟିକେ ଖାପି ଦେମି, ତାକି ସବୁ ମିଶିଯିବା ପନିରରେ। ଦେଖୁନ୍, ଫୁଟି ଆଇଲାନ, ଭଲ୍ ଦିଶୁଛେ କଲର୍ଟା। ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ତଲ ଆଡ଼ୁ ବି ବହଲିଆ ହେଲାନ। ତ ମତେ ଏନ୍ତା କନସିଷ୍ଟେନ୍ସିରେ ଦରକାର ଥିଲା, ତାକି ଆମେ ରୁଟିରେ ଖାଇପାରମୁ। ତ ହେଥିଲାଗି ମୁଇଁ ହେତ୍କି କଲି। ଆଉ ଏଇଟା ଲାଷ୍ଟକେ ମୁଇଁ ଧନିଆ ପତର ପକଉଛେଁ। ଧନିଆ ପତର ଚପ୍ କରିକିରି ରଖିଥିଲି ଆଗରୁ, ତ ହେଟା ପକଉଛେଁ। ପକେଇକିରି ଟିକେ ଘାଣ୍ଟି ଦଉଛେଁ। ହେଟା ହେଇ ଆପଣ ମିଡ଼ିୟମ୍ନୁ ହାଇ ଆଞ୍ଚରେ ରଖୁଥିବେ। ଯେତେବେଲେ ଜିନିଷ୍ ପକଉଥିବେ, ମିଡ଼ିୟମ୍ ଆଞ୍ଚରେ ଦଉଥିବେ, ଆଉ ଯେତେବେଲେ, ମାନେ ଘାଣ୍ଟବାର୍ ଥିବା, ହାଇ ଆଞ୍ଚରେ ଦଉଥିବେ। କିନ୍ତୁ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଆପଣ ସେଟାକେ ଘାଣ୍ଟୁ ବି ଥିବେ, ନାହେଲେ ଲାଗିଯିବା। ଦେଖିବେ, ତ ଏଇଟା ଫୁଟି ଆଇଲାନ। ତ ଯେହେତୁ ପନିର ବଟର୍ ମସଲା, ତ ଆମେ ବଟର୍ ବି ପକେଇଦେମା ଆଉ ବଟର୍କେ ମେଲ୍ଟ ହେବାକେ ଦେମା। ଆଉ ଏଟାକେ ଆମେ ଗରମ ଗରମ ରୁଟିରେ ଖାଇବେ, ୟା ଫିର୍ ଆପଣ ଫ୍ରାଏଡ୍ ରାଇସ୍ ବନଉନ୍ କି କିଛି ଜିରା ଭାତ ବନଉନ୍, ହେଥିରେ ବି ଖାଇଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା। ଦେଖିବେ, ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଖାଇଲେ। ତ ଏନ୍ତା ଆମେ ବନାସୁଁ ପନିର ବଟର୍ ମସଲା ଘରେ। ତ ଥ୍ୟାଙ୍କ୍ ୟୁ ଆମର୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି। ପ୍ଲିଜ୍ ଲାଇକ୍ଟେ କରିଦେବେ, କମେଣ୍ଟ ବି ଦେବେ କେନ୍ତା ଲାଗଲା, ଆଉ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ। ଥ୍ୟାଙ୍କ୍ ୟୁ, ବାଏ ବାଏ।